Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 8 tarík Novembor 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. E 2024 or mazé. Amerikar raza bodolonot Bormar nozoriyot ki? VOA ttú kissú mozbuti hotá tuli ainné, añár hotá no. Zará hotár bas okkol, buddir bas okkol, tará hoddin hoiyum de ónorare. Hamot aibó, fúnilo. Bormar polisir uore Amerikaye noya, Amerikat ki kissú hotábattar okkol, héçe Asia Levant dec okkolor marir, Ukrainor maramari, inor babote kissú hotábattar soille cúruttú fúniso. Nicholas Kong ရေးတဲ့ ဆောင်းပါးကို Eurasia Review မှာ ဖတ်ရတာ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ The 47th President of the United States. နိုဝင်ဘာ 5 ရက် အင်္ဂါနေ့တုန်းက အမေရိကန်ပြည်သူတွေ တခဲနက် မဲပေးခဲ့ကြတဲ့အထဲ Kamala Harris နဲ့ Donald Trump တို့အကြား ပြည်တွင်းနဲ့ နိုင်ငံခြားရေးဆိုင်ရာ မူဝါဒတွေ ကွဲပြားမှုရှိနေတယ်။ အမေရိကန်ရဲ့ လက်ရှိ နိုင်ငံခြားရေး မူဝါဒဟာ ယူကရိန်းအပေါ် ရုရှားကျူးကျော်မှု၊ အရှေ့အလယ်ပိုင်း ပြဿနာ Foila cúrut zará eçe no hoó, ento añí kissú lagaiyóre hoidde. 279 an de 223 an bút Kamala Harris ot dibo. 45 mottor óiye dibo Donald Trump, 47 mottor raza óiye dibo Amerikar mazé Donald Trump. Beci hañsá hañsáttu tokkor gorí faigiyói. Ar ítara Frans or mazé uggwá maiyafua tiya, maiyafuaindóre Amerikar mazé bút no de. Yíantu foçot zagói, íte uçí zagói. Gelé baror mazé 5 lak bút hom faiyé te. Añí hoidde no, iín VOA okkole hoódde. 5 lak bút hom faiyé, tou taré raza banai diyé, motolob Amerikar mazé maiyafua raza ailé muckil óibo de yían tará dekér. 5 lak bút hom fonor baado Donald Trump ore raza banai diyé. Roiyé, yá kulahaler ítarar ekkán nozoriyot ki? Ekkán nozoriyot óilde ki, Amerikar, Yukreinor maramari, ekkán óilde Arobor maramari. Yukreinor maramari ziyán asé, yían loiyóre Yukreinor razaye dhoora. Dhoradde Afganot ziín maramari goríbolla Amerikan fóuj okkol logil, iín Biden sorkar, Democratic sorkar ibáye loiccé. Te yá Rusiar Putin sorkar zibá asé, Putin loiyóre, Donald Trump loiyóre gom. Íte zodi gom gom buddí gorí féle dóile, tele ítele zodi gom gom thánda matá ói zargoi dóile, hoijja no táadde óile, tóile Yukreinre foçot. Kúb fikir gorédde. Motolob, tele ítele gom gom buddí ódde óile, mani, añí larái no sai. Ibá hone hoódde, Donald Trump hoódde larái no sai. Arob Asia Levant zibá hoódde, fele Israilor larái, ine hoódde añí larái no sai. Enkor añí gomot sai. Íte foila fola salar mazé 5 bosór uggwá giyói. Te ibá maincóre acá diyé de direct. Musolman okkolotte bút loiyé de, ibá direct acá diyé de ki añí larái no sai. Añí cánti sai de, cánti amon. Keéngorí duniyai dec torki óibo, iín sai de. Tóile bút losa na, enkor ítara bút diyé de. Tóile cánti saádde óile Yukrein foçot, Israil foçot. Kiyá larái zodi átafai ói zagoi de óile, mani átafai, yáni mukámuki ói zagoi de óile, tui kissú nise ai, añí kissú nise zai, enkor zodi cánti uzu zodi muk dedde óile, ítara de foçot. Yíanolla kúb sinta gorér tará. နဲ့ တရုတ်ကိစ္စတွေ အဓိကဖြစ်နေတယ်။ Ere masala, masail beci óile ki, aró ekkán China duniyar uottú ai zaito goi sadde, yían ekkán dor masala óiyore tiyaiye Amerikar monti. အမေရိကန်နဲ့အတူ ထိပ်တန်း စီးပွားရေး အင်အားကြီး ဖြစ်လာတဲ့ တရုတ်နဲ့ မဟာဗျူဟာအရ ရင်ဆိုင်မှုဟာ အခု ရွေးကောက်ပွဲက ဘယ်သူပဲ သမ္မတ ဖြစ်လာဖြစ်လာ အဓိက ရင်ဆိုင်ရမယ့် အရေးတကြီး မူဝါဒတစ်ရပ် ဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ Chinar iyé de asé duniyar mazé biznes ar biznes. Ze hono ekkán biznes hoilé Chinar uottú uçíte muckil. Toh Amerikar sorkar zibá uçibó uçuk, zibá uçibó uçuk, biznes loiyóre mukabela gorá foribó de foribó Chinar loiyóre. Tóile yián ekkán doñr mosola ói táikke. Cérotte mikká, asémo mikká, Arkanor mosola yó di zeçuwa. ကာကွယ်ရေးနဲ့ လုံခြုံရေး ပြဿနာ နှစ်ခုစလုံးအတွက် တရုတ်ရဲ့ ယှဉ်ပြိုင်ရင်ဆိုင်မှုနဲ့ ကြုံရမှာ ဖြစ်တယ်။ တိုင်ဝမ် Añárar ekkán mosola beci hóraf ói táikke héçe bútore. Ken? Añárar mosola Amerikaye sáf gorí no fare. Kiyá? Cinar bolor tole de hétolla. Aijja ebbare torfótte sáf gorí hoói diyé de Rohingyar. Hóde zibá uggwá Rohingyar mamela ziyán asé, ar yián baade ar Bormar decór bútoror mamela ziyán asé, Min Aung Hlaing zettót sáf gorí dhufi zaitó goi sair, étokkonor mazé dhufai féle de ottót. NUG hoó de íba Amerika fonti, Cina fonti no. Sára hoçé loiyé Amerikar mazé, Cinar no óilo. Amerika fonti, Amerika fonti óiye de óile NUG re zodi hókumot foóñsai de óile, tóile Cinalla muckil asé. Tói Cinalla muckil asé de hétalla bóliyoré NUG re ítara honódilla kamiyab óito di no farer. Hókumot íba táki milamici gorí di faribó de. Yián Cinaye ebarot Min Aung Hlaing Cinar zonor mazé kúb dica gorí buzí faijje. Yar agottí no, aró zut gorí kissú buzái diyé de, sairé dahottí, de asé, bagi ókkolé mariyóre tonkis gorí fúrai felar de ottót, bagi ókkolóre Cinaye endilla tonkis gorí félaiye, hána fina rosot, sola fira rosot loiyóre endilla tonkis gorí félaiye, bagiré attú azur ainna diya bái. Kiyá? Min Aung Hlaing fori no zagói fán. Min Aung Hlaing fori no zagói fán. Héndilla. Toh endilla ottór mazé Cinaye, de asé, Cinar bolor tole góliyoré, de asé Bormare Amerikaye salkana, sakabottí kissú salkana gorí dibó hoódde cis yián ói no fare. Bas, acá gorí faribó. NUG olaye, folanaye, dosanaye acá gorí faribó, endilla ekkán de asé. Aró eçe giyar de asé kamiyabir. E bagir kamiyabir bútoror ekkán hotá, ítara kiyólla kamiyab no ódde yián, Rohingya, Arakan Rohingya Salvation Armyr zoriya kamiyab no ódde yián, yiáno mukammol goríyoré dahái diyé. Zodi se, e bagiye guñçar loi félar dóile udda, support hone goríbo yiáno. Arakan Rohingya Salvation Army de bútore asé yiáno. Iín beci, beci hotá ókkol aziyar giyar mazé asé. ယှဉ်ပြိုင်ရင်ဆိုင်မှုနဲ့ ကြုံရမှာ ဖြစ်တယ်။ တိုင်ဝမ်အရေး တစ်ခုတည်းကိုသာ အလေးထားပြီး မြန်မာ့အရေးကို ချန်လှပ်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ တရုတ်ဆိုင်ရာ မဟာဗျူဟာရဲ့ အခွင့်အလမ်းတစ်ရပ်ကို အမေရိကန် ဆုံးရှုံးရတာပဲ ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ Éçe Taiwanor mosola óguli táikke. Hoçé, sairgán mosola beci dhoóñr dhoóñr, Borma, Ukraine, Israel, Taiwan, Borma. Iín fóti Raciaye ekkán doromor asar dibolla ekkán asar di raikké de, BRICS uggwá, dholaror uottí uggwá kúli raikké de, kúlibolla bóli tará bekkún nal goijjé diya, íba boro hótarnak cis goijjé. Étalla ki óit fare? ကမ္ဘာပေါ်မှာ စက်မှုအစိတ်အပိုင်း အများအပြားနဲ့ အဆင့်မြင့်နည်းပညာပစ္စည်းတွေအတွက် အဓိကလိုအပ်တဲ့ ကုန်ကြမ်းဖြစ်တဲ့ rare earth elements လို့ခေါ်တဲ့ မြေစစ်တွေ မြန်မာနိုင်ငံမှာ 2021 စစ်အာဏာသိမ်းပြီးနောက် ဆန့်ကျင်ရေးအင်အားစုတွေနဲ့ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင် အင်အားစုတွေ ပူးပေါင်းပြီး တူညီတဲ့ နိုင်ငံရေးရည်မှန်းချက်နဲ့ အရှိန်မြှင့်တိုက်ခိုက်လာတော့ ဒီမြန်မာ့ပြဿနာဟာ သမ္မတဘိုင်ဒင်အစိုးရအတွက် ပူပူနွေးနွေး နိုင်ငံခြားရေးမူဝါဒဆိုင်ရာ စိန်ခေါ်မှုတစ်ရပ် ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ဘိုင်ဒင်အစိုးရက အာဏာသိမ်းမှုနဲ့ ဆန္ဒပြသူတွေအပေါ် အကြမ်းဖက်နှိမ်နင်းတာကို ရှုတ်ချရုံကလွဲပြီး ဘာမှမတတ်နိုင်ခဲ့ဘူး။ တရုတ်ကတော့ မြန်မာ့အရေးမှာ ဩဇာအရှိဆုံး ပြည်ပနိုင်ငံအနေနဲ့ အရေးကြီးတဲ့ အခန်းကဏ္ဍက ပါဝင်ခဲ့တယ်။ စစ်ကောင်စီဟာ အာဏာကို သိပ်မ Biden sorkar Bormaye ana tingarar fóti fóti Biden sorkare Bormare da, din, Bormare yó saf no de, bolke aró uitarare kissú bolboilla mikká gorí ore raikké. Hon tarare, kiyá mamala héçe zaibo goilla hár sorkare mamala Amerikat ikká uzibo goilla hár sorkare cising gore de. Ere gorom ollá de net bazar hísabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.